Qulussortoorlugit. Qanoq tassa qulussortoorlugit? Qanoq isuma? Ila seqquttuallaamik paariarli imanna paat ulunna aallarsinnaagami pigaartumik amilimaaraangami. Tassa qulussuttut taanna taaneqartarpoq. Paariarli seqqut naapallaarlugu nukimmik annertuumik tunisinngitsoorlutik qulussunnarneq qapualuttoq. Taamaattumik aataami seqqaarlugu pikkunartumik. Massakkut uungaaraanni pisarami. Uanga naammattuunngilakka tamakkua kussarsartartut pisaraat. Ila uunga paariartut, uunga paariartartut inittartut kingorkullugu qajartoq qaffaq tunniarsaralugu. Taakkua malinnik ajornartarsimaqaat qatsinganermik kaasuligaangamik qajartoq kussartillugu. Tassa kussarsartut pisarpaat taakkua. Arlaatigut qanoq iliortaasii paasinikuuigit? Imaappoq paat qanoq tigummisarsimaneraat kussarsaraangamik? Ja, tassa qajaq. Soorlu massakkut pinnguaatigut uanga inasitiorujussuarpara uungaaraanni paasissanngitsoq kisianni uunga. Tamarmik aamma saaqisersornermik uagut eqqattarnermi. Uunga paariartut, uunga paaleraangamik qajaq kussariartuinnarlugu qatsinganermik kaasulertarpoq. Qimeriarput, ja, taanna sukkanerpaartaat taakkua asaliissutit angisarsimavaat. Paatit uunga paariartarput soorunami. Kisianni uunga paariartaleraangamik qajaq paat qanalinnerisa qajaq kussartikkiartortaraat, taamaalilluni tassa qatsinganermik kussarsartartut pisarpaat taanna. Taamaasigaangami sukkanerusarami.